Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche mui elung aro ekko nuo video loinei loi, nuo review loinei loi. Ibe ganno release oyede ekdom di dino agedi, ekdom taja taja gan. Ganno nangan olode Mo Mono Hodani. Mo Mono Hodani tomare icche ei video through di hommi ai. Ei channel-o nangan loi mor ekkan pajalami hoda monot udder sino oktot. Omadu hoda, huro hoda, bele mokko, sonar lota, ejik guri hoi gome. Ekka serious onei jodi hobar sange oi, sale home mui Omadu, ei ganno edok dol oyede. Tare home mui Omadu, edok dol onei oi, di dine onei bana 20 hajar views. Te bhei bon lok, without wasting time, tomare hoidong ei ganno sangadik gurine dol oye, puro hobar nei, mor hintu sangadik monot bucche. Not necessary hi mane mui hoj pele tumi hoj peba gurine, but mui tomare hamakkai gurine hujuli gurim, recommendation dim, ei ganno tumi sogoi. Ei video bo description-ot mui tara se video bo link-an di dim, hamakkai gurine siyogoi. 4.5 star dim out of 5 star. Dol oye, sangadik guri monot pocche. Te Silunge gannot dijon sangadik gurine focus. Ek nombor olode jibe nahi singer bo, iye olode single singer, Dangu Rimel Deban, thik age? Te morotto singer ekjone giye. Tar poredi dilunge actress bo, Dangubi mane Abhinanda Tangsanga ta nangan, thik age? Te ei dijon sangadik guri focus oi mane. Te morotto do mane handsome age. Ar hintu tattun bej mane milebo bej dol homi, milebo bej beautiful. Te ei ganno olode production Bangladesh-ottun. Te mui back to back Silunge mane hojpana dejot, se poredi Obeni se ganno dol pelung. Tar poredi aro ei ganno sangadik guri mor monot polo Bangladesh-ottun. Se agedi aro ek polo ami review ani jeyonge olode Tor Noniye Sokkun, Dangu Rubel Chakma jibe nahi mane release gocche. Se ganun mane sangadik guri dol oyon. Te mui overall degilunge Bangladesh-o ganun ebar mane sangadik quality gan odon, sangadik dol oyon, mor bahut monot pocche. Ganno start oide olode drone shot loi, mane mono uguredi mane drone shot lon, te to digedi mane Dangu bike hoi jai, tar poredi milebo, Dangubi Abhinanda te hoi diye pani hoja jai, se ekka iye gurine mane ekka gorottun durot gurine jai diye mane, do hittedi ekka mono oi se jar age, e sindi jai, e se te mane Dangu tare dege oi, te ta pije pije jai diye, te se guri mane ganno start oi diye, slow romantic gom lage sangadik gurine, tara mane video bo start obar age suggest gocchon, "Use the headphone for better feelings." Te mui do headphone ek pala use gocchong, hintu mui gorot sound box-ot dinei de suni siyonge mane ekdom puro hub gom lage, sangadik guri gom lage sound box-ot. Ending ano ekkere dole guri sajjon, tara ekkere new concept don, karon mane video bo ses obar agedi mane video continue te jai, tar poredi nangani siyot udi jai mane, te siyan ekkan new concept, te siyano je gom lage, not bad. Somachar olode ei ganno OTT platform release age, mui check guri siyong, Spotify-t available age, immediate available age, hi hoide, Instagram-ot do check guri siyong, siyot available age, hintu ebo song ikko reels no on mane. Mui request gurim, start mui tumi, tomare home, Team Omadu Productions, mui tomare age hom mane, tomar je actor actress agon, tarare age ho, tara reels bane dak, sari dak, te ono mane tumi mane bekkunore mane mo audience aro bekkunore mui mane appeal gurim, hamakkai gurinei tumi mane reels banao, reels banele te mane sikke video un ama Chakma un viral on jai. Ajol hoda hoito mui tomare ikko detail video banei dim. Ama Chakma un hom views jane olode reels hom banei di ami. Ba reels ba hom banei ba banibar no sei. Description-ot ekka check gocchogoi, tara credential sebatte mane balok jon iyot mane manuj agon, sonotte mui nangani guri bej hoi di no parim, tumi jene je siyot check gocchogoi. Hintu di jono nang hamakkai gurine add gurim, Dangu Rimel Deban, jibe nahi singer, tare first time degilung. Tar poredi jibe nahi lyrics, composition gocche, tuning and composition gocche, Dangu Sarkiu Chakma, tar poredi jibe nahi mixing mastering gocche, music de sibe olode Basuki Chakma. Te bhei bon lok, ei ganot aro ekkan jinis hub gom lage mane, Team Omadu Productions tomare thumbs up mui janem. First time degilunge mui mane X symbol bo don, thik age? Gano toledi mane jiyot nahi mane tara Instagram-ot age, piyodi Facebook-ot age, YouTube-ot do ageyo age. Tar poredi degilunge X age, se X o ane olode se Twitter. Ama Chakma bahut home use goron parang, jena use goron tara hamakkai hobor pebak. Ar jani jena use no goron, tomare hoi dong mane X olode mane Elon Musk jangan sange duni mane te tar platform hinye age. Iyeno sangadik guri dol age mane ei application-an. Jedokkani mane hobor pa mane news tius bek ene, ene ju breaking oide mane. Iyot tuno mane mone ole film odok, mone ole hi hoide, politics ok, hara odok, je hono jat news itun. Mo news channel olode mui tomare hoi dong personally mui Twitter sangadik guri use gorong. Iyot tune mui hobor pange mane, mui TV indi ringi no sang mane news. Mui olonge mane Twitter-ottun sange mui ekdom full breaking news. Te hub dol gocchon mane Dangu mane ei Omadu Production team-ottun tara iyot didon. Hintu tarare check guri siyong mane ei so screen so. Tara selo active no mane, iyot active onar dorkar mane. Description-ot degilung tara likkon mane, tara mane feedback pebatte tara ajar oi agon, tar mane feedback, suggestion, review, tar poredi tarare mane mail guribatte tara ligi don, te se mail ID ani tumi so. Te mo bak olode mui do mail no gurilung, hintu mane review dilung ai, mane tomare video through mui review dilung. Aro tomare mor feedback an ole bekkani dol oye ganno, ekkan gurine oforon riye, siyan olode tumi English subtitles no dode mane. That should be mane included. Mui hamakkai highly recommend gurim ai. Bek bidonot mui hamakkai recommend gorong. Ar tomareyo mui recommend gurim, hamakkai gurine mane English subtitles dena dorkar elo. Bekkani tomar standard, mui bek thik thak piyong, bana sen hinguri bule na hijeni. But anyway, still time age, ebo song tumi mane di pariba. YouTube-ot se option age, mane subtitle dibar, sen tumi di parle, sen olode motor notun feedback. Te bebon lok mor jidukkana audience agon, tomare mui hujuli gurim, tumi ei video hamakkai siyo goi, tomar monot puribo. Hintu Chakma aro ei dugor hoda mane, edok dol gan mane, di dine te matro 20 hajar views oi. Sen mor hintu sangadik guri mon hane. Te hi mon hanile to hi guribar noi, mui mane budo noi, mane Bhogobano noi. Mui mone pattun do mane ek kuet mane 1 million guri didung oi. Te bebon lok ei review an, ei video bo iddur, aja gorong tumi ei video bo gom piyo bol. Judi gom piyo jai hamakkai, tale ekkena like, comment, share guri do. Ar judi first time judi amar channel ot sale duye guri ne tomare hujuli gurim, ekka channel ot subscribe guri do. Karon mui ani dong tomai di olode reviews ani dong, no music video updates ani dong, biography video ani dong, interview ani dong, tar pore di mui okto okto live stream gorong, plus mui je travel gorong, mane se travel vlogs o ani dong. Te tomar hissu alsi no gora para gurinei mui bekkani mane gure gure nego ani dong, mane so that tumi hissu alsi feel no goccho gurinei, se paro para gurinei. Te sono te tomare hujuli rim ham ka guri channel ka subscribe guri do. Te lak pabi ong bebon lok next video, chakko pojno gome thakko, bye bye, take care.